Bab-bei lok, ma-bon lok, juju, jai hok, binne mui Facebook-ot tomare bekkunore janeyong je 3:50-ot mui hi hoi ecche aro live em bilinei. Te time onusare mui tomare janeyuri hujong, mui aro live-ot ecchong. Te purpose-an hi? Hitte mui live-ot elung? Purpose-an olode bab-bei lok. Tumi bohu jone hobor po, khas kor gama Changma Hajong headman-uni, gamuro-uni. Tumi hamakkai hobor po je ekkan hi nang hoide census obatte jar. Ama Changma Hajong adamanit mor survey onusare 46 chan Changma Hajong adam age, jini hi nang hoide mane revenue village, jini government-or register village. Te se bara aro tinen seran adam age, jini hi nang hoide ikkunu census-ano onusare hi hoi RF bilinei pocche sini. Te sei census-an ole hi obo, hi no obo, ini hi hoi mui jiyen bujong, tomaloi ekkana parsar guribatte, gom obo ne, banne obo ne, senette mui hi nang hoide live ecchong, ecchi. Te tumi eto bekkune dekko je hille dayuni esi ekkan hi nang hoide circular di ecche meeting-o oye. Te ama gamuro headman-un jeyon. Te 26 November-o ta circular-ano loge loge DC-r ekkan sidiyo di. Iyot hi nang hoide dole dale lega age iye table-unot. Modokka nala, Sugo nala, Silong pahar, Orunnyopur. Iyan hi nang hoide iye, hi nang RF buline sinhito gocchon. Empan. Te bego akke iyet jebar alute di je number-bo boji don tara. Table-unot para wise, column wise mui ekkena tomai du. Hi hoi jane didung sang. Form A. Format for census, Chakmas and Hajong 2021. Tumi judi dekko de oi ei format-tan, 0 olode column-ot serial number. 1 olode name of the head of family. Diyen format, form A olode, format A olode head of family, mane mokkobu, ebong form B olode tar poribaro manuchun. Te form A column serial number olode 0, column 01 olode family head-to, te number 2 column olode male, number 3 female, te total. Te olode number of persons living in the house. Household wise guribakke obode iyen. Te ikkunu suru oye jontrona column number 5-ottun dhuri ekka dole seyo. Whether original settler between 64-69 or descendant of original settler. Manuccho original settler oi na noi, te family head-to, nahi descendant te. Hoito edikke household-ot thebak, jiun buroun hi nang hoide sorge uyon, je somoyot ama purbo puruchun ecchon, se somoyot hi nang hoide manuchun sigon sigon elak, sigun ekkunu family head uyon, sigun otte. Judi family head ole, iya, original settler ole, baki descendant ole original settler ole? If yes, details with supporting document. Mane, bap ma unor original document ani, refugee registration, relief eligibility ba sidabugo record, ja age ai, siyen dena. Te se poredi ejette column 6-ot. Mane column 5-ot iyen tara sadonde je manuchun je household-lo age, sibe hi original manuj, original migrant, nahi tar descendant, mane tar uttorodhikari, ta posaba, mane muloto olode igun original manuj oi na noi. Te se poredi soi nombor, to goran je ecchon, to idu check gora, house is located in a designated refugee settlement, siyen ole one. Designated refugee settlement hi? Jene Dibano Adam ani, jini original Dibano Adam ba M-Pen, Kagam, Dibano settlement-ot. Te Kagamo under-e ek hoite soi. Ek nomborottun duri soi nombor pojjonto. Or outside designated settlement, two. Sibe olode je 76 rehabilitation onusare regularize gora oye, Josonapur, Rannyor, Hamakapur, Dib area bo goda, Mudoi Dib, Dib block, Udaipur tin no block, ebong Dumbadar, ei block-kun, Hamakapur, Rannyor, or in reserve forest. Hun reserve forest? Already DC yenot lega age, umle mui hoi dong, Seran Adam, sini already sinhito gora oye. Modokko Sugonala, Modokko Nala, Sugonala, aro Shillong Pahar, Oronyopur. Te, ikkunu tor jaga hottoman age, column number seven-ot, to under-e, total area of any other land under occupation. Hudu age tor? Oido hudukkune panyo mucchebo nuo jagat hinnegoi, jaro jagat, siyeno de pebo, tar judi Udaipurot aai de oi, te siyeno de pebo. Nohole sini count-o no ebo. Te atto nombor, total area. Mane je tor jaga age, tui hotte 30 biga age mottun. Tor nijo, nijo under-e, iye, nijo jiyot original ek hoite soyot agoj. Hoito se adamani tor 10 biga age, bagi indi tu, indi hinyo tu 10 biga, undi hinyo tu 15 biga. Te ikkun bekkan de pebe hudu hudu hon hon category age, one, two, three. One olode oi original sobo block, original settlement, a two bo olode 76 o file, rehabilitation committee bo under-e jiyen iye oye, ei iye block-kun, ek hoite soyo poredi, je Josnapur, Rajnagar, Hamakapur, Dib area, aro Mododib area ni. A tin olode, nole oi Oronyopur, se jaro jagani. Te ja jiyot jettoman age, sini dega puribo. Te no nomborot deya don de. Tottun pani hebar hi source age, tubewell-ottun haj hand pump-ot. Ini olode 9 hoite 15 pojjonto ini hono amare tara no don de. Hiju hiju janga don agor dinot, moddedi hiju janga don, te electricity ai na nei, se hodan hodon. Ini ole sogot mudi dedon de. Jate hille ami judi kodot todot gele yo hoito, ini hi nang hoide ami to iyan general iye hi padon, hi no padon, sini se iye uritte. Te bagi dorgore para olode amar pas hoite hi nang hoide ei asto pojjonto. Ek, dui, tin, ser. Ei serbo iye, hi nang hoide, sangadi guri iye, dorgore para. Te mui hakkene aro em ekkan hodat, iyot je form-anot hi nang hoide gom jinisani jini amatte baledi ha iye, sini to noyo poran, haje iyen amatte baledi noi, mui jiyen mone gorong mo hoda iyen. Te jai hok, form number B soi kuno tumi other family members, iyan olode name of person, start with head of the household, relationship with, to the head of household, sex, gender an, the date of birth, te ekko birth certificate. Birth certificate o photocopy magodon attested by the enumerator, jibe enumeration gora jabo, sibe attest guri dibo DIC-ot, oi bileni. Ta emono dega oye hodokkani birth certificate complain gurinei pujjonto ses oye. Te ekkuno birth certificate ni dile se dorano hi nang hoide roi jiyegoi. Te ekko status of employment, to gorot judi hono saujje ola onne oi, toma gorot. Sibe judi sorkari saujje ola ole do, te hi obosta obo, siyen do hoi nw arongor. Te ami do Arunachalo manuchunor, tumi bekkune hobor po. Hajong ok, Changma ok, jai jidu murguji pare, ami murguji uji hi nang hoide, kaukko soto moto sauri ole gurir, iyet bor sauri gotton. Te ekko jara sauri gotton, rokom hudukkun manuj agonne, tin bei agon. Tin beittun di bei bare agon, hoito sauri gotton, sorkari sauriyo gotton. Siune hi guri de ebak? Iyun do ijebe degeleyo bibod, no degeleyo Arunachalor je matribhumi enor, babor pitrobhumi je age, matribhumi, pitrobhumi, sei odhikaran hi nang hoide are jebakkoi ar. Karon degeleyo bibod age, no degeleyo bibod age. No degeleyo ekkore gonattun bara, ar degeleyo judi agede iyeno, nuo pani loye puron pani bekkani soi jebo, bhat hebar obosta nei obo. Doi nole hi nang hoide aro bibodot puribar obosta obo degele. Te ekko bile aro highest education level attained. Te thik age, Assamot potte, iyot potte, sini do hagoj potro bana nw pore oi. Ek dagi jara idu potton di bor, iyenit potton no gom, iyenit higher technical education gotton no di ek jone. Iyune hi guri debak? Iyune judi deyan bile ekko puo engineer oye, ekko puo doctor oye, ekko puo scientist oye, dege nw pacche. Degele hi guri olo? Certificate-tan judi magon, magile siyen judi dile, doi nole siyen thoi ebak. Ai hi nang hoide iye bo, murgucche bo, ribujje bo, ai de hi guri ei degree bo pelo udi. Ei, dile bibod, no dile bibod. Te Aadhaar number and mobile number judi thele ai, te thik age, siyen optional. Te ekko 9 number-ot judi jo, account number, name of bank and branch. Iyen do Bharat sorkare yo nw mange. Iyot hono loan nw dibak ki amare. Iyen te ei census-annoi do hono je scheme-un hi nang hoide pada umile je format 1-ot hoi dong, se scheme-unot bora nw jebo do automatically. Ei scheme, ei, siyenotte nuo guri apply gora jone hi nang hoide, jiguno ekko scheme-ot apply guribatte siyeno specific format thai. Iyen do amattun, ama bijireni lobatte. Bank-o hi nang hoide sorkare judi mage, bank branch-o, sibe through dinedi hi nang hoide honna hi saguri gore, hon position-ot age, ba tar hi nang hoide homole hulle ini, ini bekkani private data. Ini do violation of hi nang hoide jiyen bujong mui, ama jini diye nw pore se jinissani magodonne amattun. Te 10 nomborot judi jo, original settler nai bile between 64-69. Photocopy dibatte hodon de hi? Sitta record. Ekko bab belok, sitta record. Bana original settlement dibanot under-e jodokkani original settlement elo, M pan, Khagamo under-e jodokkani elo, ba, Lohido tinen i. Sumun suri dono sitta record nei. Dosso block piyon, dossodun dibe ari yon. Bagi kono airport puri jeyegoi. Te hi hudu sitta record? Ar ane chune dono no. Te refugee I card peyon, peleyo jehetu photo undo ena bana juri jandoi somoy onusare. Te sini dogan hono renew guri no don. Seke aro olode hoto floods-e mara heyon manuj icche. 15-20, iye, 20, 21 bojor durine je floodot hi nang hoide udbasto odon. Te ami olonge jommiye manuj maximum. Icche hille, icche 10-12 bojor olode na ekka established life iye guritte. Se alotte di ami hi nang hoide hodo tur sumoi jaga tuye, hodo berot goje tuye, hodo hi nang hoide ojolongot tuye, indi undi lora sora gotte document are pillon manuj maximum. Te refugee relief eligibility certificate. Te iyeniyo hoi hojonottun ba age. Aro other document ar hi age ai. Te ekko ei document column-o judi sado gele, puron iyean, ei form number 1-ot, form number A-bot, format A-bot. Judi sele family head-to je supporting document magodon, te 60 hudu age, 64 icche original manuj na descendant, ba form number, iye, B-bot, format form B-bot judi sele, ei je tinen seran sitta record, refugee I card, ini magodon. Ini milinei sele mui mor je ham gotte gotte ecche 30-32 bojoror Changma Hajong issue-ni ham gorongor, je survey ba bibinno je data iye gora jai, collect gora jai, ham horojor jini laggi. Mui mone goronge do 25 hoite 30% ama Changmar ei hagoj potro ani nei. Te ami ikkunu judi 75,000, 70,000 oi, ba roughly tumi 60,000 ducchu, sale 20,000 manuj nei. Te 20,000 manuj ikkunu jiun hi nang hoide document nei, ba je ijebe sorkare sar se ijebe nei, siunottun. Ei manuchunor obostha hi obo? Te iyot mui se issue-bo aro hakkene em, te form-an ekka sej gorong. Hono jonor hi nang hoide any legal document age nahi, valid passport, other travel documents, and such other document or authority as may be prescribed by any other law, please attach photocopy after duly attested. Te whether enrollment in electoral roll, electoral roll-ot sommo ne nahi, photocopy voter I card-tan. Te ikkunu iyeno dole dale hobor pebakke ai tara mane honna hundi voter. Te whether citizenship application submitted, te citizenship application joma dene nahi, date aro authority hare submit gora oye. Te 14 nombor column-ot criminal case pending. Se manuccho, se family bor, jikuno ekko family-r jibe enumeration gotton, census gotton, siber against-e hono criminal case age nahi hono family member-or. Hi, to include BEFR. Mane ILP, ILP hoda Bengal Eastern Frontier Regulation violation. Forest case, forest law. Te jiun RF degeyon ei seran adam. Indo automatically sale si forest case obo. Ebong tara against-e ageyo hiju forest case no suli pare se kissani. Thanani do age, police-oi do age, te Covid vaccination status. Ini do olode ui sogot iye dali dedon de ai. Sokkun iye guri dedon na amare, ba court-ore, ami jodi authority-re, ami do iyen general census guritte bana do iyette noi. Iyen de batte. Te ikkunu bab belok. Je document-ani magodon, ikkunu amar mor byaktigoto iye ijebe 15 hoite 20,000 urde oi paron hoito senne manuj jiunor je document-ani sadon sini nei. Ebong je serbo block reserve forest-ot deadon, ikkunu Forest Conservation Act-o under-e 1980. Ini jodi already tara ebabe treat gotton de oi je ini forest-o jaga, ekbar forest-o jaga jodi declare oi de oi, siyen do siyot hono odhikar oi no pare ar. Te Changmaun oi paron traditional forest dweller, hintu tin generation ta pore. Te se under-e Arunachalot do Forest Dwellers Act-o, jibe Forest Rights Act-o, jibe applicable-o noi. Tara idu hono implement-o no goron. Se under-e claim gotta haba manuchchune. Tahole ikko modokko Sugonala, hi hoi, Oronyapur, Shillong Pahar, ei manuchchun jodi udbasto oi pande oi. Te iyenor uddecchuan hi? Ei je census-an gotton, bana Changmaunore hittey, Hajongunore hittey, bana hi, hi nang hoide illegal judi immigrant oan, bana hi Diyunot agonne na, na bana Changlang district-ot agon, na bana Changmaunor moddhe agon, Hajongunor moddhe agon? Why? Iyen do hodo gele ami jiyen rights language-edi buji, iyen olode racial profiling. Changmaunore target gottonne bana Hajongunore target gottonne. Te ittun para discrimination do babbe lok oiyo no pare ar. Te ikkunu iyenor uddecchuan mui jiyen bujong, muloto olode actual judi hodo gele je 15 August-ot hi nang hoide Pema Khandu hoye, se pore pore 18 August-ot hoite, hi hoi, amar iyebo, law minister bo hoye, goda jaga jagai bere bere. Ei siyenor, te tara homework-an se halottedi gocchon. Huttun utte iyen? Ecche khatanan babbe lok tumi judi monot guri paro, mor mone hoi one decade durine jagluk oi oi age dibanot. Ei sul lamba undoi ama Changmauno bodar, te amiyo thei no jani, te ek dagi manuj mui nije dikkongoi dibanot, prai bojor putti jidung mui, noleyo 2 bojor por por jidung, jakke sujug pang sakke jang mui diban adamot gele. Sidu dikkongoi mui hodayo sunyongoi. Ek dagi honne mottun CDNG-o no lage, mottun ST-o no lage, mottun PRC-o no lage, mottun onyo document no lage, mottun vote adhikar-o no lage. Mui bana jagagan pele obode. Gejerek, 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 gejerek bana thaolan darai jete. Te sei manuchchunore amar dibanor hoyekjon hi nang hoide murubbi anai, activist-une jara bujebar san, siun minority. Ek dagi bidirettun, iya, idu adamottun tel diye than, ek dagi barettun tel diye than. Sikkito manuj tara, ene do sikke dik dige hole hodo gele sikke sikkito. Hintu aro ekdige je odhikar hotte sikkito holan tara. Hintu aro ekdige je poribessan age, ground situation-an, sei poribessan hap no oi guri hoda hon. Article 14-ot lega age do equality before law. Tai buli hi inequality noi ni na? Discrimination je oi. Songbidanot lega age de siyen no hubo hu. Hintu bare jokke nilibakke puribakke se pogun. Ama pogun. Tara mone goron ne songbidan noi du. Hittey no, Delhi, Mumbai, Kolkata, boro boro sohorani tumi judi berode, hare honna patta der, hare honna hi gorer. Ja dokke te sadin dejor sadin nagorik ijebe solon. Te idu university-t oito potton, puribak, college-ot potton, Assamot ele, sini do hono face no goron di. Te sei dokke guri je jidu thai sei dokke gurinei sinte gurinei, oi adamo manuchchunore, hi nang hoide, husolla hu poramorso dokke de jai. Te je manuchcho thaol dare dare thai, tare judi hi nang hoide, utkani dile, te sul lamba unno hucche bajebo. Te sul lamba unno ami bijong pure ebong. Te ekkui hatane hudro polongoi. Te nonno hanono manuchchuni, accha, utara icchon ni ai. Earthmover lonei loi icchon, JCB lonei loi icchon, jingiri edak satara icchon. Ta Buddho murti bo bile hi bangi donni, siyot murti elo, iye elo, Buddho mondir-o bangi dondi. Te tai bili hi ready bili ja pore na? Siyen do kol kusol gurinei gora puribo, immediately hi nang hoide meyot judi FIR didakke siyen do salun, meyot thana hissu ekkan hoito podokkep nilun, kuli jole dilun, te ready bili je jai. A thumuk poda pore un, thumuk pujuno hudo hudi guri icchon do. Te siyen hoidin, di tin mas dhore thebelakkoi. Te sini honna husolla hu poramorso di? Bana do tarar bole noi. Je bare hure ama po saba agon, ebong adamottun hiju manuj agon. Sini jaga jobin loyon ni? Jiune husolla hu poramorso dedon. Tenga poije iyo de do. Te ekku. Te gondogol ole ju pan honna? Gondogol ole ju pan te. Oi hunga hungun ejon, bandor hiyung. Te hungangune ene AAPSU General Secretary bo icche, ene te bat bijer gocche, sole 30-35an gari loi icchon. A hoda batta je jebe mui pijer gocchong sidu o manjottun je local jara hoda batta hoyon, te do obodro bhasha bebohar no gore ebong harore dhomkiyo no de. Hintu tarar moddhe mod hiye manuj di ekjon elak, siune ekka ekka dhomki don. O then and there se hoboran penei pei, hi hoi, amar hiju upcoming advocate agon di ekjon, siune dilak ligi ekkan FIR AAPSU, iye, General Secretary bo against-e. Are baba, ami hoi di ai, dainot ami AAPSU, ami dainot hi nang hoide umukkan, ami bare nilile ami ukil, ami bare nilile ami Changma neta, ami iyen hole di ai. Hintu Itanagarot jeinei ami Changlangot je amar okat hi, ami miyut gele te dole dale hobor pei di ai ama okat hi. Te jara bit bare than siune do ar no bujjon. Tara Delhi, Mumbai, hi nang hoide Kolkata, Buddha Gaya, hudu hudu thenei te Guwahati, sohore sohore thenei te se discrimination ani do direct iye no otton. Te Dharmacharan babure dilak ligi. Te siyen hono temmang nei, sulluk nei. Te ekko mon para pattor siyot judi ekko hi nang hoide bol para sil mela dile je amono hobal sela iboi. Te ekko lakkei noi. Daba daba gelak tara ugure jon hi nang hoide FIR olo. Te CM-ore dollakkoi. Gondogol gurilak, CM-e hi nang hoide te do hissu no oilo, dilo hi nang hoide DCM-ore baje, ta under ekko committee form olo, form oi ai. Te state level hi nang hoide committee olo. Te hi, ikko ami ajar hoi na, AAPSU-un hissu noi, iyun idikke. Hintu tarattun khomota age de. Tara judi madile, tara hijekkaile, hi hoi, sorkaro iye, mane, toccho noccho oi, hili jai oi. Te ami ajar bojor te ami Supreme Court judgment ani unei do ami na uri yuri nuari, amar hi khomota, hi power age amattun, Changma unottun, Hajong unottun. Te amono dokkan bujine buji gorana dorkar. Te honna ligi diye? Sunil Jeton Dame. Sunil Dame, Sunil Kumar. Hah? Accha, tui judi siyen libar alutte dile apara para ligi docchi ai, thik age? Tor daitto nei na? Jara murubbiyan agon, ekka ekka discuss gor na. Iyen ligile hi obo, hi no obo. Te AAPSU General Secretary bo ei present tenure-ot te sera bo, icche te tin set term olo agede. Mui jiddur hobor pang. Tobon dai personally sinong mui tare. Te tui tarar tigini judi tani docchi oi, tore do suge no raibak do. Te sullam baun, tarar hi nang hoide MLA montri agon. Hijekkaile oi, bole ole suni pai CM-e. Te jontrona do suru oye, ikkunu ei jontronani hingiri bajibong bab belok. Gondogol do bohut age, ekbar judi iyen oi, ama pijireni judi tara pan, Mui do ene gom, banne bade do goman mui no degong byaktigoto. Ei duk sugor hoda tomaloi ekka jana suno guribatte, parsar guribatte. Te sotik ekkore duk obo biline hono guarantee dine hissu hoi no pacchi. Hintu jebhabe jar, jebhabe DC circular-an age, iye, EAC jiyan hi nang hoide di. Iyot already serbo block. Te tara honne jaro manuchchuniye tara stay piyon. Ai iyot do sorkare hotte, hi nang hoide serbo block already, hi nang hoide RF. Te RF judi oi, forest ain judi lagi jai oi, icche se suguri bagan hi obo, pakka ghor hi obo? Te se manuchchun judi ikko hi nang hoide agede bad bagi adamanit soman ni, ghor tulibaro jaga no thebo. Di tala hoite tin tala, ser tala, pach tala building tulileyo adibong ano adibong. Te saji manuj hudu het guribak, hudu hi nang hoide iye guribak. Te ekko number 1, number 2 gurinei don category, number 3 reserve forest, number 2 olode hi nang hoide outside designated area, number 1 olode original settlement area ni. Te honna jani pare ikkunu iyen ona poredi judi reserve forest-o seran adam hadan, tara mon doro oi ai, aro bagi se 76-o adamani judi ana don. Te hodo huddurot jebong ami case guri. Aide case-ani sale nw parir. Jane ile Supreme Court-o, iya, ponchayeto case-an. Tin hearing oi gelo goi. 8 tarik, 10 tarik, 12 tarik. 2,36,000 tenga bill icche. Se billun hi nang hoide ukillo ta billo te padedi. Kolingo babu, Omol babu je tara horoj biroj gocchon di. Se tengaun tara hi nang hoide receipt voucher joma dilakkoi. Ecche binne sunilunge, case ecche hotte. Subimal babu hoide, "Sontuji do hono general secretary-o nei, ar a tari odigar bill submit guribar." Te ikkunu se obosta, te ikkunu ei somoyot ini judi adamani ucched oi, te hingiri pajebong bab belok. Hono jone sinte bhabona gocche ami. Na ejo gum jer. Tai ami iye si mujunge, ami judi gammuro member oleyo, ami iye si mujunge jebongo dik dige hiye. Hiye dik dige ne, a te jiyen hoi, oi lobo puri pura ejiyoi. Tai ei ralottedi hi nang hoide Dilip Kumare ekkan gollo. Subimal dattun consent lolai, hi nang hoide 30 tenga, 30 tenga, 40 tenga, 50 tenga gurinei, hi nang hoide tulilak adame adame per family, hi nang hoide census ekkan gocchon sakkeyo. Se census-an hi olo, hi no olo, se hono hobor nei siyenoru. Te jai hok, ini ekkani hi nang hoide illegal, iye, racial discrimination, ittun tara no oyar. Te iyot je holamanot amatte judi baledi guribar mone hole jiyen ama hoyekko manye hon. Jene Drisho babu ta video-not tumi sunyot seyo 2 November Facebook-ot hoi diye te. Ami itte Musulman no dokke guri thedong. Document no didung. Amar hi lugebar aide? Ama document ani ami no dena. He? Iju ama Changma Hajong guri buji problem aide Arunachalot, siyan settle guribatte jadon ikkuro dena dorkar. Te hoide. Te ikkunu judi senne urine di ami, hi obo bab belo? Iyen do tara jiyen hi nang hoide khatanottun duri oine jiyen suru oye April majot, ei siyenor pholapol se moddhe ami hi nang hoide ama manuchchune no bucche, no sucche gurinei hakke indi iyen gotton, hakke undi ubon gotton. Ei initte ami hi nang hoide duk pebo. Te ekku duk pele Arunachalot Changma Hajong baji thebar hottoman duk dosa age, ei ini parsar guribatte bab belo. Te hintu iyeni rogebatte mor mone hoi upoi toile do upoi age. Hintu upoi honna toebo? Tumi judi ho bab belok, ta tui, tui te no sini buji buji ai, to upoi sup pele tui te no to ai. Te mui hi ri tui? Sadharonoto genuine bill je 8 tarik, 10 tarik, hi nang hoide gelle majot 12 tarik pojjonto ugillo ek sapta thenete hi nang hoide case guri lou diye, je horoj birochun hi nang hoide tar professional bill soho horoj biroj joma diye oye, 20 tarigot joma diye oye. Ejo pojjonto clear no. Te ama dangu Subimal babu hotte, Sontujiye general secretary resign diye, tar hono power nei, authority nei. Ate hitte bill submit gore, te honna oyede? Te tar case chalibar authority. Te bab belok mui judi hille hissu ekkan podokkep ne jange oi. A dangu Subimal babu, dangu Dilip babu, dangu Rajamohan babu, dangu Punnu Kumar babu, dangu, bek dangu ni sok ranga Chakma leader uni. More hobakke, a Sontuji, te hi nang hoide? Resign diye te do hi nang hoide hissu nei ar. A tar hi authority? Te guribo honna tahole ekku? Question an olode iyottun bajibatte hissu do gora puribo amattun. Tahole honna guribo? Te bab belok more do duj no do. Te Suhas babuyo judi gorede oi, CDFI-ye hissu gorede oi, tare honde outsider. 30-35 bojor ham guri jiyon, je manuchchune ham guri jiyon, he jiyon, te jiyon, siune icche outsider hodon tare. Te gulle outsider, more gulle resign diye, hissu nei ar. Te ami do holeyo baje, no holeyo baje. Te jai hok, sokkun ejo, hi nang hoide, sokkunodi degong, hanodi sunong, ontorane hane, monane hi nang hoide, babi pare, dimakkoyo hissu sole, atteniyo gom age. Tahole manuj ijebe edok din ham gorana poredi jini degong, tomaloi parsar judi no goronge, onyo obo mone gurinei mui tomaloi parsar gorongor, mo hi nang hoide, mo babon bujonan. Te iyen judi gom, mui judi gom mone hotte oi tumi duri loba, a banye judi hotte oi siyen pele diba, songsodon gurinei uri tumi hi nang hoide iye guriba. Te iyen ekjonor somossa noi, goda 75,000 Changma Hajongor somossa. Te hono question an olode, ami gulle, Suhas babu gurile hi nang hoide outsider, mui gulle mor hono authority nei. Te jiun ikkunu hi nang hoide leader holan amar sogranga leader un CCRCAP. Dangu Subimol ar ta team-mo. Hi nang hoide tara intervene guribak na no guribak. Te mui jiyen degong, ei recent August-ot 22 tarigot Subimol babu hi hoi ekko meeting gocche. Si, iya, APCSU meeting elo, siyot address gocche oi Rajghat Buddha Vihar-ot. Te hoyede, Gegong Aponge 94-95-ot amare hissu nei gurinei, yo Supreme Court-o judgment nei, hissu nei gurinei amare neli di nuare. Ahai, bottoman sorkar bo diyen diyen Supreme Court-o judgment age, High Court-o judgment age. Amare hi guribato? Ini atte hi nang hoide hiju manye dor habadonne. Te kuno mo hodan olode, amar sorbe sorba neta Subimol babu judi tar bujonan siyen oide oi, ama ei je Pema Khandu ar Kiren Rijijur statement o ugure, relocation o ugure, ta hoile te siyen bohut padol guri loi. Te care no gore siyen. Te icche je neta bo te problem manore problem bili mone no gore. Te mane te goromanore gorome, te gorome no par, te thandaanore thandai no par, ba osukkanore te osuge no hor, te do daruyo no toibo. Te daru judi no togai, te judi osuge mone no gore, te daru no toibo, daru no toile bidiyen do baribo. Te daru no toatte siyen noi, hintu osukkan do gom no obo. Daru ha puribo, siyenore treatment lo puribo, appropriate surgery laile surgery gora puribo, siyenore injection laile injection lo puribo, tablet ole tablet, molom ole molom. Te ikkunu te osuk bili niyo mone no gore, siyen te problem bili mone no gore, te daru toibo huttun? Siyen noi do hobor pai. Te judi hi hoi, iye hoda udede oi. Te je 2 tarik hi nang hoide September-ot paccho organization-e, Mohila Somiti, CCRCAP, CRDO, Saipa, hi nang hoide ar hi Rashtriyo Tribal Sangho, Gaonbura Sansod, bekkun milinei mili Amit Shah idu, Rajnath Singh idu, Modi idu, hi nang hoide representation don. Sei representation-anor ek page gurinei hi nang hoide circulate gocchonne, bagiyen hudu ji. Ta sekke bala no de an. Ami maine oyo personally maine no de ai Subimol babu. Ta ikkunu hitte no de ai. Mor do mone hoide relocation-o issue bo hono siyot maga jiyene nahi. Karonan hi? Hitte no degai? Te hub guruttopurno agediyo hoye tumi jonogone maibar dorkar. Te mui maile do te no de. Mui makkong agedi 8 tarigot makkong, mui 12 tarigot makkong tattun. Te ikkunu se poredi Drisho babu, te intervene guribo ne na? Mui do mane buji nuarong te je intervene guribo, hitte te do supporter of census. Karon te hoide officer-un tal, officer-uno te hoda hoi. Jehetu tare sinon, te do baji jebo, ta family, ta itto udum bajebo. Hintu bagiun te olode gor supporter ei census-or. Jini nahi kolamunot age, bap belok, toma idu do age sini. Sini dena khetre te tar hono didabot nei. Te haje te do jehetu support gore iyeni, te bajebar aja no gorong mui. Hi nang hoide ten, karon te bujiye no pare se jinissan, mui jiyen mone gorong. Te ikkunu bagi aro honna age. Rest jiun CCRCP leader agon, amar dangu Dilip Babu, ikkunu vice president oye, without public meeting, hi nang hoide bylaw punot pujine thoyon tara. Aro hi, nuo nuo manuj jiun as per bylaw, mui jiddur hobor pang, secretary level post-ot jikono office bearer jodi ele, at least one term experience lage executive member ijebe. Ikkunu nuo nuo assistant GS-o baneyon, oboraw ikko memorandum-ot digilungi. Te tara jodi lagede oi bylaw-bo invoke goron, dangu Subimal Babu, tor jodi gomot to favorable ole mane tui bylaw invoke guribi, ar to favorable no ole punot puju ujalloi mari dibi. To niyom niti-an olode siyen. Te ei je dijonor nang Drisho Babu ar Subimal Babur hoda do hoi jeyongoi, bagi leader-un, tara do political, certain political group-or manuj tara. Te tara sindiyo agon, tara do byosto sangadik ikko. Mui je jebe sunong degong, te haje tara ini sinte guribar hodayo noi. Karon tara olode political manuj, tara politics-o sinde bej goron, hi guri project banebak, hi guri manuj tanibak, hi guri hi nang hoide election jidibak, sennoi tara besi interested. Haje CCRCAP, hi nang hoide, ba Chakma Hajongor jat beyor somossa sinde guribar somoyo nei tarattun. Tarattun olode tenga hi guri banebak, project hi guri guribak, sini besi sinta. Te ikkunu gaonburo songsot. Bap belok, na bile mui tomare ninda gorongor, tris iya gorongor, insa gorongor, siyan mone no hoccho. Mui jodi tumi siyan hi nang hoide mone goro, mui tomattun map sang. Te bap belok, jonogonore janangotte mui. Ami hobor pei, ama gaonburoun, tara olakke sida jada manuj uju uju hodo gele. Ami baneye gaonburo, ja adamotte. Te tararo ekkan limitation age. Ta hi hoi, bekkuno do hono ar bile graduate, bekkuno ar hono ar, na bile graduate ole bej bujibo emon hoda noi. Te hi jadok te bekkune bujon, iyan noi je. Hintu problem an do beyond the reach of common, iye, understanding of common people. Te ikkunu iyan iye guribatte bohut critically analysis gora puribo. Sadharon manye hobak te ai census gorer sorkare dile do oi. Na no hobak, dile do oi. Hintu siyot je jodi ekko ekko kolam dole dale byakka guri guri jodi critically sele, te buji para jebode iyen oi ai hi gotto sar sorkar. Pipe gattiyan banebatte ekko tumi jodi sot guri paros, bini sol laibo, dud laibo, sini laibo, nun laibo, siyot hi nang hoide kismis laibo, siyot hi nang hoide badam laibo. Ei relocation an guribar alotte di, scheme banebar alotte di, hissu guribar alotte di, Changma unore iye guribar alotte di. Ei je sorongjamani jukulotte, data an laette, plan policy banebatte, mui jiyen bujong, sadharon bhabe. Te ekku gaonburo songsottoyo tara jehetu hi nang hoide bibinno karone critically tara babi nw paron, te EAC idu gele ga hame panno, officer uno idu gele hame panno, te tara hi guriba? Hintu je gotto sat, je guri nw gotto sat, bap belok. Amar 75 hajar Changma Hajongor dukkan mui jiddur bujong, iyen ole ei dukkan bade sukkan do obar mui hono karon no degong, iyen judi oi. Te bap belok, judi duk eje, already seran adam bar bar hoi para, Modokko nala, Sugo nala, Silong pahar. Ini RF ijebe ghoshito, tara hagoj pottre oye, RF, RF lega age. Ekko siyot judi iye oi, hille judi Inner Line-o iye udi, legal hoda hoi, Inner Line-o hoda udi, tahole ami do Changma Hajong Arunachalot baji parana bodoi sombhob obo kina, se sondehan roi jiyegoi. Te jiddur degong, jiddur sunong bap belok, se ijebe tomare mui hi nang hoide janei dibar jonogonore mor daitto buli mone gorong, mui senotte icche icchonge. Te hille judi ini hono durbhaggo, durgoti godede oi Changma Hajongunor, initte ami responsible noi. Hitte mui judi ikko madong, more question guribo, "Ka tui dori jain do, ta tui itte mador. Tor odhikar nei." Te senotte bab belok, gaonburo songsode every gaonburore dhorna dorkar ja adame te, je tui iyen hi nang hoide amare bujei de, bujine buji dole dale se sai, se adamor manuchchune hi nang hoide decide gorana dorkar. Iyen ek ek jonor odhikar age iyen. Motte judi ei form-an hitte dorkare para, ei form-an ei ye tumi iyot lega age, iyot sign diye ba. Form-anot tumi sign diye puribo. Iyot enumerator bo sign dibo, household member-une sign dibak, family head-to sign dibo. Te iyen hille judi joma oi jai, court-ot jai de oi, hille siyeno besi je judi hono karbai oi de oi, sittun judi hono ain kanun hi nang hoide iye gurinei guri iye gora oi de oi, hono ekkan durgoti godede oi. Iya mui do noi, iyen mor noi, hoi nw parim ar mui. Hitte mui nije dongor loi iyen. Gaonburobo mor, manuccho, mo adamo murubbi, mo sign nw age siyot. Te mui siyen dile oi, mui ar noi nw hom ar. Aingoto bhabe. Te Suimol, dangu Suimol dare mui ekkan hoda hodung se. Te je hodan 22 August-ot hoye, Gegong Aponge, iye 94, 95 AAPSU-n bebohar gurinei je amare hi nang hoide ucched guribar siye sekke negele nw parede. Karonan siyen judo elo. Hitte? Siyen illegal upai loi icche te. Marpit gotton di, ghor baje dedon di, rasta ghat bondo guri dedon, hi nang hoide, sujog subideni withdraw gotton. Siyen ucche nw parede. Hintu Supreme Court-o judgment-an judi dole so, hi hoyede? Sorkare, state sorkare enne beaini bhabe ucched guri nw paribo de. Mane ain bhabe paribo. Te ekko judi Modokko Sugo nala bebani neni, Silong pahar bebani neni, jini already RF lega age, sini judi Forest Conservation Act lagu guri de, siyen do aingoto. Hille ei census-an guri lagama manuchchune, sini guri gurai judi iyunor document age, iyunor document nei, bebei. Te judi certain percentage ikko pelo, bile iyunor document nei, siunore judi hi nang hoide illegal hoi, siunore judi hi nang hoide ILP bo lagu guri de, siyen do aingoto. Ta muk roiyo nw pare, ta hi nang hoide harore ucched gora nw pare. Ar tumi aingoto bhabe te judi notice de tore, te sekke hi obo? Gegong Aponge illegally coercive action nei jiye, senotte nw parede. Hintu ei sorkarbor kol kusolan judo. Aingoto bhabe administrative order loi ejer, aingoto bhabe ejer. Te ucched gora nw pore te. Ini se sai, ini besi je te hissu ekkan judi decision te sekke do ar hissu guribar nei ar, bajebar nei ar. Te court kacharit geleyo jehetu ami nije form purinei dir, nijo handwriting, nijo iye dir ami, nijo handwriting-an o, nijo signature bo do age, document-o dir siyot. Te jara nahi saujje ola, ami poro hagoj potro loi guriyoi, bare hagoj potro loi guriyoi. Bab belok, toma nangani do ar tumi someleyo bipod age, no someleyo ekkore hi nang hoide bipod age. Ei doran do roi jiyegoi. Te edokkani je duk sugor hoda age bap belok. Ekka dole murot puri sinde uccho, bek hodani ei social media do hobar noi, Facebook-o do hobar noi. Te hintu toma idu ekkan onurot. Upoi age, hintu upoi theleyo mone holeyo guri para no jar. Karon sok ranga ama CCRCB leader-un, ama gaonbura-une Joint Action Committee baneyon. Ta Joint Action Committee a sondu je dori jai indi a the hi. Ei hodan CDFI-e judi made, ja hoda ekka sorkarune sunon, honna olo ora doran. Te madile Suhas Chakma judi made, o te to baro manuj. Hintu otoso ikkunu muloto bhabe jara bare potton, bare sauri otton, ami siune ei habochan loi, ami ye siun baro manuj obonge. Actually, practically. Thik age, Suhas Chakmaro te ono sidu noyo hebo, noyo hebo, noyo thebo ki. Jai hok, jat biyotti odhikar otte kaukko arek din dhuri bol diye jai, 30-35 bojor dhuri ami jini gocchi te sini bol di. Te bobissote bap belok jodi durgodi gode, sen guarantee nei je no godibo, godiyo pare, all chances age, probability age. Te tomare soseton gorana mor daitto. Te ajkal aro hi oye, iyen do aro ekkan danger ei pare. Hidikke danger? No bucche, no sucche gurinei. Bana bile mui ukil purilung, mui law janong, law bujong, siyen noi. Strategy-r hoda age jikunu jinis. Doi nole haja hojola case banei bunai, PIL banei bunai judi file goron noi, aro rokki obak. Karon judicial case-ot ekbar judi ekko step bijedi jai, siyottun udi ette hi nang hoide bohut khoti oi jai oi, siyot hi nang hoide generation borbad je pare, siyot hi nang hoide bojor ke bojor lagi pare, siyen hi nang hoide jene. For example, mui tomare ekkan hudung sang. Khudiram Babu je Joypuro case-an elo, siyen oido section 3 bo judi invoke guri dak, siyeno jidi para gelun, jiyan hi nang hoide understanding. Te siyen hi gocchon? Jehetu jiune guide gocchon, tumi hobor po, honna guide gocche, tara wrongly guide gurinei hi oye case-an? Section 6A jibe Assam Accord age, hi hoi, se onupate tara citizen holiyon, ei jidu Khudiram dai, senotte matter-an hari jiyon doi. Hoito sekke dinot section 3 bo judi invoke gora jeto, hi hoi, se case-an hoito jidibar sombhabona yo thilun, na bile 100% jidibo emon hoda noi. Sombhoboto jidi para gelun hoito. Te second, arokkan example, ekdom recent example. Je Mizoramot ST case-an age. Hiju manye hi nang hoide tara in their own right tara activist holan, sikkito manuj ene. Tara ei je mane suaru accountability, victim-or support te jehetu age, senotte tare iye guribatte. Otoso 2016-17 nije sei ST case-an cooperation dinei di te nije loi ittun Guwahati fly guri guri case attend guri di hi nang hoide iya ST case-anot iye anye. ST anye against hi nang hoide ST rule. Jiyot ui hugiune Changmaunore percentage homei don noi sittani. Doctor, engineer, mane forestry, bibhinno B Pharma, hi nang hoide higher and technical education-or. Siyen bekkune hobor po. Te siyen Supreme Court-ot pujjon oiche, Mizoram government-e hari jiyegoi. Te ikkunu 2021-ot aro anilak. Ei ebarot Mizoramot hiju haja hojola gurinei dole dale hi nang hoide, temmang sulung nei gurinei Suhas Changma idu no jiyo, ek dagi hoyo na Suhas Changma idu jo, jehetu te age godo anni. Na, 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 ta idu no jebonge, amiyo jani. Ei siyen gurinei, ujjudi gurinei jeyon, nei ses. Stay no pelak, goda diyen tinen list je bar oye, Changma daru toile no pai. Tai kuno siyen hom ole kharis guri pariba, hom ole se notification-an, siyenor hono nichchota nei. Jabotturi no ese, 2 bojor lagok, 3 bojor lagok, 4 bojor, monja 10 bojor lagok. Hoito Mizoramottun Changma, hi nang hoide, ama jat bebun, po saba, ji, ei doctor engineering gotte muskil oi jiyegoi. Jekkon pojjonto court-o je state government-o 2021 ST rule-o notification-an batil guri di para no jai, sekkon pojjonto. Iyen olo example sorupe hongotte tomare. Ei haja hojola case gurileyo homework no ucche guri, no bujje, no sucche guri. Siyen ekkan danger age. Judi BJD jai hucchu, udode bari muskil oi. Te jai hok, bab belok, judi mor hoda moddhe bul truti oyede oi, khoma marjona guri nejiyo. Te sodo muge boro hoda. Te hi hoi, tumi khoma marjona gurine